Vidéo ɗo no wulbina ɗum fof. Honto yaata? Daro nen. Ar ma mi na ɓora maɗa. Ça va? Yo. Nene ma woni yeeso ka. Ah. Yo, uddu baaba ma. An ka ɗon en dela. Muttar. Eh, Muttar. Ɗon nga ma nga yani. Andu yite an nema. Oui, allô. Jaraama de. Ah. Mi wi'i, ɓay ko hirsuno koy. Hey, grand! Hey, grand! Hey, grand! Muttar. Hey, grand! A yaltay. Ma fe men ma. Honɗum? Yo faala yaltirgol. Awa, bono we. Eh. Taw ɓe landaaru de. O vidéo no kirɗi kono ko waaju. Ɗon andi wano leyɗe porto, ɓe accataa siga koy paykoy ɗo yaha maakiti, maa nelee nokkugo yo kañum tun yahu. Ko ɗum Lagine, buy no jibini fayɓe mum. Ko ɗo yo weetu hara ɓe fuɗɗike ɓe nelde. Nanaa non paykoy amen no majji, paykoy amen yi'aaka, ka weetuno men ɗaɓɓi haa men ronki. O frère jo ɗo, c'est-à-dire ami, o vidéo ɗo, ko ɗo vidéo, depuis mi naati Facebook mi ndaari ɓuri 15 fois, mi jali haa mi ronki. No cette vidéo ko ma, ko mi anditi, ko nostalgie ji no arno ka amen. E jasooɓe pompiiji ni hara ko pedalugol, hara ko koyngal ngal pompirta. Ko ni ɓen ɗon kadi hulɓinirayno paykoy, ko ɓen na si ɓen yii men ñaamay paykoy. Si men yii ɓe, ɓen doga, men waɗa fur. Ko paykoy ɗo wi'u ko tumi duwa. Ko ɗum arti an. C'est-à-dire, mi yi'aali vidéo jalluɗo lan, mo mi partage ɓuri o vidéo ɗo, depuis mi naati internet. C'est-à-dire, c'est l'un des vidéos que je n'attendais même pas de voir dans ma vie. Pay mo ɓuri lakkirde o haɓata mi yaaka nden. Non, franchement, non, petit. Non, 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 non. C'est fort, c'est fort, c'est fort. J'ai tellement rigolé, j'ai tellement rigolé. Franchement, o vidéo ɗo, oɗo vidéo weli lan quoi. Hakkunde Allah. Ɗum ɗo kadi ko waajagol paykoy koy. Waajo nene paykoy koy, surtout wonduɓe e fayɓe ka cuuɗi. Wata ɓe accutu paykoy koy kamɓe tun. Tu vois, c'est quelque chose de très grave, c'est pas bon. Ƴettugol paykun nela kun maakiti, hara ko kankun tun, tu vois. Ɗum ɗo kadi paykoy koy buy si yi'i o vidéo ɗo, ɓe sostande kadi ƴawgol e oto mo ɓe anda. Goɗɗo wama noddi aɗa ƴawa e oto, a anda on woni jooma ngal oto, aɗa ƴawa nder to. Petit. Ko ɓuri mi kirde ko fof, ko koya wi ko, mawɓe, o hirsi paykoy koy. Petit ko, eh. Grand, grand. Non, franchement, mi daari vidéo mi. C'est-à-dire, jalni là, ah, je ne sais pas même. Ça m'a fait toute la nuit. Mi fini bimbi ɗo mi tawi ko ma waɗa o vidéo ɗo, parce que j'ai tellement aimé. Merci beaucoup, les gars.